Niŋo, ni waŋ ocek? Ni waŋ ocek. An akobbi kadi waŋ ocek. Kobbi kel bakuli atok oko. Kobbi ocek. Kel bakuli atok i kede cek. Nyo gin ca moro, ka ipenyo gin mo bot dano, pe niaŋ. Dano nwoŋo inwoŋo kodi gin ipenyo nwoŋo pe romo gine. Pe romo kelo. Agam mere pe di. Adi, agam mere pe di. Agam mere pe di. En kodi leyi ywa ocek matek, kel, kel bakuli. Kel bakuli atok, tok do iye. Gin niŋo? Ni koyo pom ci. Ni koyo, koyo, koyo. Akobo ni koyo, koyo pom ci atim ŋo? Acik i galla di? Acik i galla ni. Dok kodi galla oweyo ko. Akobo kara galla oweyo kwano kwene. Kwano. Kodi galla oweyo. Galla yat kwano, pien jo akwano en aweyo. En aweyo, da jo weyo i cukul. Nwe pej na report card. Report card. Aman ni Omega 256. Omega 256. En wer ni, owe, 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 o. Atye awinyo. Owe, owe, owe. Atye awinyo. Itye winyo ni tye bino kwene? Tye bino Feroz i 24. Amar timo niŋo? Man can. Medo yelle. Me making sure ni jo timo ŋo? Jo bino. Jo bin kunu. Pi ŋat ame naka pe ineno, myero wot inen. Dwonna kec. Dwonna kec. Ka wan obedo kunu, nino onwoŋo atye i koma. Dok pe amisi. Onwoŋo atye i koma, dok akobo ni jo ni, jo kom ko wot koŋ duc, wek kunu ko poŋ, jo te ŋokere aŋoka. Koŋ wan nen ka kano romo jo. Pien dyel gira winyi pyem. Wan okobbe won Feroz, okobbe yik, yik okan dok alac kato kano. Feroz B mo. Feroz B mo bed tye. Ka C. Ka C, ate ni ka obedo C, ka obedo B. Ento myero obed ame loko kano oko, pien jo apoŋ. Ka pe myero Feroz romo bedo gorofa. Gorofa pe ber, itum, kodi tum me kunyo je. Pe ber, pe, tum a dako no abino kede pe ber i gorofa. Pien jo ame mato koŋo gana wigi pe tye duc. Dano opye i gorofa dok te kelo wa kop. Kom jo ni bed piny kan. Jo bed piny kare. Jo bed piny. Ame ka irete, rete gik kaka. Nyo piny ogadari yin oko. Gravitational force. Kilwoŋo gravitational force. Omega come kill them with it. Kilwoŋo gravitational force. Gravitational force. Cul 10,000 ket. Wun myero bed 20 do, kadi do pido, pido doŋ wan oparo pi can a jo. Jo daŋ dwogo keti dul ba jo oken. Wek doŋ bed 10. 10. Ka gire gupu tye, ro cul 50 oro. Ka gupu ni tye, ro cul 50, nyo daŋ table laka 2 ni mo, laka 3 ni mo, laka 5 i moro. Ine ka ji camo kwo jo. Jo ato oko. Jo ato oko. Kadi bed i kunyo, pe bed i kuceni ŋo? Wie moro coro jo ato. Jo ato. Kwes kalam tai. Je dala bidu mara. Ara bidu war. Ceŋ abic, jo dwi bi gero, ceŋ abic? Ceŋ abic. Onwoŋo watye kunu. Feroz. Dano bedo kunu i kome, cakke nwoŋo i dog gate. Ka daŋ ibedo awot awot, cakke dano kodi i iye, dok idonyo malo. Ah ah, kom pire tek alwada, jo kor, jo ruke ko smart. Smartness me bedo koŋ first class. Pe iruke apyera apyera iŋeyo donyo kunu ba. Pien dako no pe abino bedo apyera apyera. Ruko ni kom smart ame iŋeyo ni iwot kan ame ryeko tye iye. Pe iruke ba. Pe doŋ iwot doŋ ite mato koŋo, emiyi doŋ dok amiŋ. Wot kunu mato koŋo, dok aryek. Koŋo eko miyi dok aryek. Koŋo miyi bedo aryek do. Me kunu. Tye jami okene ame koŋo dok miyo kelo ryeko dok iye. Okay. In pe iŋeyo? Kodi ryeko moro ame omio gwok ca omako brek. Pe yot ba, pe yot. Wati ba. Gwok ca oya i cere, dok bi camo, bi hustle i town ka moyo level. Te rwatte kede gwok me town. Te kelo gwok ca doŋ me teten. Ŋwec. Ŋwec. Ca doŋ kode kat ka i tak. Apire pwonye kato doŋ. Rwatte kede twelo me Ceroma dok tye aber. Wek gwok ca ka bicel igoyo. Mako brek. Lwete te tur oko duc. Odoko i dok keto tike piny, tike te yuyo lum, lake te ŋeye i dog. Ka twero kato gwok ca te wot wot. Wan doŋ kodi koko kena pire tek alo, yin ibino wa Feroz, wan to make ni 20 wiye adi? Wiye 4, ceŋ abic. Ceŋ abic, jo ducu bin aboti. Bin akomi, pe de bedo winyo awinya ni jo ibedo niŋo? Kun obedo niŋo? An doŋ okano niŋo otimere? Nino wan daŋ olego, wan olego oko. Kot da pe acwe. Jo te bedo i komi kuc. Yin bin ka tim cen mo, yin ite kene bedo i komi kite a yie amito kede. Pien security me kun tye ŋo? Tye aber. Anyira tye pwoto komgi oko. Lok a Lira Town. Yin inwoŋo anyira pwoto komgi oko Lira Town. Peko moro keken pe. Jalo pe bedo, bedo, bedo ba calo, calo, ba, ba, ba. Ma ikobo jiri, ka mini miyo gen yelo kede agonya. Kopo ni amako te teŋere kan obolo cim piny, nothing. Cim pe. Pe tye. Kuc tye ma ogwokere. Bouncers tye me but jo tye ka inen me counseling.